Pe, tin tau labo. Kha nahari. Bwkrang phel tong. Eh, kolok ta. Bwkrang phel. Ek, dui, tin, char. Charta. Charta. Oro simi se. Ora ang. Huluk nai. Huluk naiya phai. Wow. Phunglia. Boga, boga, boga rok tongo. Ei, kaisu. Iko tola masa nahari achai tongo. Akar se kotorma. Nugya de ba? Ehe, ma. Tormani. Ma, kotorma, kotorma. Para san. Nugya sendo. Egg roll da san. Semano mandar nungma se bole muni an. Mandar o tong toro chawi tongwi. Chwng lengwi nai. Chwng thangma bai oro aswk ma tongo. Mo kahma aswk jak nai naithok hwnwi nai. Oino hwnkhe pakani mang. Mo hwnkhe sorni, sorni. Kat silo mo. Omo khe ka tola kat mo yang sor. Nai side. Buko yang nai side. Kan nai sina. Video nai side sata. Bola si jago, mi bola bo simi kok kau ando ke kaya. Nino ba angkau views rok. Nino angkau views rok kwbang kwbang talang mole. Yang rogo hai kau kesat ya ko. Iya ko yang bahang nai chong nai chong tong. Phunukdi kaya. Tabuk reels video bo khaina naio. Iya ko yang bahang nai chong. Akhe katal, akhe katal mani. Phunuk dai ayang ko bahang nai tong. Sama se ko phunukya. Video khaina rwngya phunuk. Video khai kangkhe je ko man mote semango. Yang hai ni thaga kai ma phunuk. Yang hai thaga yang ma phunuk. Yang Sabaji tabuk nwng ano phaiwi tam tam nukha. Bebak no nukha, sudu chibuk musle tei huluk nukya kho, hinkhe moyol rok nukya kho, tabuk hinkhe thangmani lamao no malainai, semano naiphaijak bwla semano ta. Mayok khuya. Mayok khuya kho. Semano no tongthok thaklai. Thaklai tongthogo ta tesa, semani sai. Oh. Huluk, huluk, borok bangmani hulugo. Hingke mona dine. Huluk nai. Huluk naiya, phai. Oma, borok bangma se. Borok bangma se jaga kwrwi nainani. O kwpal. Morok mang se. Oma, susu sa se. Korang tong tiro. Wow. Phunglia. Hey. Aditya basta ko. Ayo nasikdi. Mobile. Borok kan borok. Non chu nasing tong le maila. Anda? Ana sing dak na ta. Kasukut. Chu nasing tong. Kasukut khu kalangan mana? Holok holok. Iya kaya ngomong kara tongo jaga wa. Lai rok. Sir khu kan ka punta bo. Rosa jago. Asa. Chibuk. Iya, kotorma. Eh. Mo chikon sa. Chikon sa chibuk. Mo kotorma chibuk. Tok phiyok gor jak kharma sik ja tok rok han chajaknai bele. Oh, kwbangma bokhorok ma. Ek, dui, tin, char. Charta. Charta. Oro simi se charta nahadi. Boso kwbang. Ma. Asa loriya na? Loriya, loge se charta. Ayang kaisa khe pasta. Ma. Bokhorok tormani, komoni tormani, sob se tor. Morong khai, morong khai bo. Buro morong khai le. Eh, nahal bong bagwi se tok phiyogwi tonjak, kha masiya tok rok le han thwibainai ta. Kharna boro go tok rok bo heda na. Ha? Eh, cholo, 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 cholo. Khar pan si yogya na. Bisi sai me borok bo. Kisa saka thubai ta. Wala beng thangsa. Beng susi lang ka bwrwi. Sikuru komo nahari kwchang jagwi tongkha. Tai hinkhe oro kotorma tongo do. Bo hwnkha hinkhe. Bo hwnkhe bwkrang pheljak. Bwkrang phel tongsa borok. Pe, tin tau labo. Hwnkha nahari. Bwkrang phel tong. Eh, kolok ka. Bwkrang phel se ko abo hai na khe ni larang tong. Abo bwkrang phel tong. Phel tong. Tokhi rok kong mo oro. Oro ni twi nang na boro. Abon bwsa chwla bo himri tobiya ta himri me khonwi. Mala kanja khaini rok hari ko. Mala kanja khaini rok. Pua. Mwsa usi boy ko. Hello brother. Tamo kalai se ang video sangma se masaliya. Tam ko sula. Ko toling. Toling ko do sobai ton. Chol chol chol. Aro 5 40 taka na. Toling, toling. Matha no first kaise. Toling, iko toling. Abar 100 taka. Toling. Toling, kono, kono. Toling. Boga, boga. Boga rok tongo. Ei, kisi. Iko tola masa nahari achai tong. A kwbangma rwjak pura bongni bagwi. Tam tong naila bo. A kwbangma. Pura mwkhang se pura. O, ora o tam rwsa bongno. Boroni sobse kotor wngnai. Kwbangma chikon chikon. Agini sinin tonjak. Ni aro nwai thung, nwai jahan, nwai jahan samiya kaham kaham ba. Abo naigerana. Ta kaisa tongo, glass bising dajak. Abo yang swngkhana. Abo nainai tabuk. Nwai naigena swkang. Nwai naina, mailamno khibi khe phaikha. Nwai naina bagwi ang. Nwai naina phaijak. Wngkha ma tormani. Oro swkang naidi. Oro naimani pore yang naidi. Ih, ko, hao bo tong le. Hao mang. Buphang se tamjani. Oh, oro se kotorma. Nugya de ba? Ehe, ma. Tormani. Ma, kotorma, kotorma. Ekdom no. Oh, tinta. Naithok mai mani. Semano mandar nungma se bole muni an. Mandar o tong toro chawi tongwi mandar rong bagwi bo khana rwjak. Mulai phui rw phaijak le nongni. O mar jorimana marnai phu. Sar khai khe khir bai sing sa angka sar no mosong. Bithi rok le chajak ki jak to boro. Ni bokhor mi himo nasik se maya. Para san. Egg roll sana. Bebo 40 taka. Ang borok borok ni ma chanai. Ama khani. Rodi bani. Anya ro. Nung sai soto tala khani ni tala khani.